भे के दूध देता जोर रही रे, मुंडो ताणी री खाली। सारो खाई लियो, दत खाई लियो, मो खावे जजी बले भे। ओ मांगू का भाई जी, अरे नी दी री भे दूध तो मत खाड़ो कोनी। ओ लात वात की दी पाड़े आ खापरा बना में, और मासा भी हुआ को वई जाया थाके। देखो तो खरी भे ने कीधी, हाल तो ब्या ने 20 दन व्या है। ने मांगू ए दूध दे तो, मांगू को फुंदो बांधी रह गयो ने तो। यूं कोनी के सबे दई दां। मांगू का भाई जी, कई नी भे के पासे पड़ी जाती। नी दी री दूध तो पाड़ी दवाड़ दो कोनी थी। अरे पाड़ी छोड़ दे तो, पाड़ी दई ले आशा दूध। अरे कई पाड़ी दई ले, 3 लीटर दूध दे या, 3 लीटर के पाड़ी दवाई रो कई। हैं, भे के दूध एकठो वे ने भे कूदी जाया ने, एक टेम वई जाया, ब्या ने 20 दन नी व्या ने। ओ बा कई व्यो, कई भे दूध नी दी री कई। अरे मांगू कठे, मांगू ए खो खाड़ेगा, खापरा पड़ा में कठे हाड़का तोड़े दो दिया नी भे लाता देवाड़ी ने। मांगू दूध खाड़ेगा वा। मांगू तो लसण वेसवा गयो है, हेवर को। मंशोर लसण वेसवा गयो है, 2 दिन में नंबर आगा वहां तो। अब मांगू नी रेगा तो कई भे दूध नी रेगा कई। दूध तो खाड़नो पड़ेगा अणको के। अरे लसण वेसवा गयो तो हांझ तक आई जाएगा। अबार पाड़ी दवाड़ दो, हांझे खाड़ लेगा मांगू आई ने। कई नी भे के आगे पासे घूमी रहती, थाई नी देगा तो नी देगा है तो। वा रे गोबर, लसण लइया करे परोड़े 4 बजे ने वो हांझ तक आई जागा वो। लसण के एक दिन में विकी री कई। लसण तो 2-2, 3-3 दिन में नंबर आई रहा मंशोर मंडी में। ने लसण का भाव भी हुण ले तू, 300-400 रुपया कुंटल। अरे लसण का भाव जिते गया तो गया है, मो तो लागी रो नी भे ती भी सल जावा हमी। कूदेगा या तो भे। ए नाना, घणो क्यो मने अणा ए कि मैं विसे दूध खाड़िया करो। कदी मांगू ये परगाम सल जावे, के काम ती सल जावे तो दूध तो खाड़े, सा तो उन्हें पी लोगे। लो, 2 दन ती मांगू नी आवे, 2 दन ती सा बले ही लोटे ली ली ने जाणो पड़े करू घर। ए पान से पुराने खवाड़ दिया, 2 किलो खर खवाड़ दी। अरे दूध जागा क्या, देणो पड़ेगा अने। ने मो नी देगा तो यो गोबर खाड़ेगा, ए गोबर। ले तू खाड़ ले न दूध, ले ले। थारे मेल दूंगा कर 2 खान लीटर दूध सावणा बले। ओ बा, मु तो मारे घरे ही भेसा को दूध नी खाड़ू ने। और थाकी भे कई मालम कणा कशी मारे या कणा के लात की दे मारे। अणके गोबर में मले दे मु, मालम पड़ेगी अणको गोबर ने मारो नाम ही गोबर, दो एक वई जावां अमी। वा रे गोबर वा रे, अतरी बाडी शाडी होने देगी ना, अतरो अट्टो कट्टो आदमी कर तू, थू भे ती दरपी रो। या भे के थारे लात की दे, थू भे के लात की दे, भे आड़ी पड़ी जा ने, दूध खाड़ ले तू। वा रे वाह, यो शरीर खाली बतावा बले होने दे, काम में तो कई नी आवे थारो। ओ बा, मने कई या बाडी शाडी के भेसा दूध खाड़ा बले होने देखी कई। पहलवान है मु पहलवान, दूध पीवा को काम करूं मु, काढ़वा को काम नी करूं। 2 लीटर दूध हांझ का ने 2 लीटर हेवरा पीऊं मु। तो कार नाना यहाँ के मुँह देखवा आयो कई, और उगाड़ो बुगाड़ो ये हमारी भे भड़की जाएगा। नी जाया थी। अरे बा, मु तो थाका हाल चाल बूझवा आयो तो, अतरा ही कारा पीरा वी रा है। ठीक है, जाई रो मु, हाका मत करो मारे ऊपर। देखो तो भे, आंखो फाड़ी री है। सारो पूरो उकलो दत, सब खाई ने बैठी है। तो ही दूध देता जोर हीरो हाल तो। मांगू का भाई जी, जाओ कुड़ाड़ी दे नी जाओ जी। अबार नी देगा, हांझ का देगा। अरे जबरदस्ती मत करो भे के लाडे। वो लाता ही टपकार देगा। दर्शकों, अरे मारे मांगू लसण वेचवा गयो मंशोर। ने ये आड़ी या भे दूध नी दी री है। ने दूध 60-70 रुपया लीटर को दूध है। ने लसण खाली 3 रुपया, 4 रुपया किला की। ये तो काम महंगो पड़ियो है। आप कमेंट करने बताओ कि इनको दूध कितरू खाड़ा।